Vieni. Arriviamo fino a Diano, va'. Così vediamo se è aperto. Bianca, qui c'è la fontana, poi. C'è la fontana lì se serve. Cosa? Hai detto qualcosa? Hai detto qualcosa? Ah, minchia. Arriviamo fino lì dove sbuca la galleria. Sono, e le tengono perché sono di quegli anni là e fanno.